Rung thâo kơ bơni mĭn, tôm tơ gơp ta khăp lăng kênh Siu Lan, ta thâo mĭn, kâo jing lơ kâo khăp dah ƀe čơđai ƀe ta đôč, ƀe čê. Tơ anŭn jing ră anai kơtưk mĭn yơh tơ gơp ta mơ̆ng plei Blang, ti ră kơ, mơ̆ng plei Blang, mơ̆ng plei Čôt, mơ̆ng plei Grăk, mơ̆ng plei Mơr, hmâo tặng quà kơ mơ̆ng plei Sâo. Tơ anŭn kơ kanh ta hmư̆ mĭn kâo đŏk kơ krê kơ ñu ha. Samơ̆ anŭn ring gah nhóm, gah nhóm kơ Ama Pel jing tặng quà kơ Yŏng Nui. Yŏng Nui hăng kơ Ni Pôm anai. Ƀâo, ƀâo mĭn yơh anai hăng kơ Yŏng Hao Čôt. Nhóm Wai Hir jing Kơsor jing lăm Ama Pel. Anai, Tuan Rơčăm, plei Čôt, Siu Hon, plei Grăk, Siu Thanh, plei Grăk, Wol Kơsor, plei Mơr. Anai, tơpul gah Ama Pel anai hơdơr kơ Yŏng Nui, jing anai, anai, Yŏng Nui anai. Anai, tơpul gah Ama Pel anai. Anai, tơngia Yŏng Hao anai. Anai, đă plei plei anŭn, greh, ƀañ greh. Ƀañ hâo mơ̆ng đang tơ ta. Tơ anŭn Ni Pôm ñu ƀu rai samơ̆ anai kơ kâo gưi ta tơ anai, anai greh ñu anai. Anai greh Ni Pôm anai, anai gah Wai Hir anai. Đŏk kơ anai, anai gah nhóm Wai Hir anai, tặng Ni Pôm anai. Tơ anŭn pă tơ anai jing gah plei Blang dơ̆ng, gah kơ Thuet Kơsor dơ̆ng, gah nhóm ñu dơ̆ng anai dơ̆ng. Jing ñu anai, anai jing nhóm gah plei Blang anai ñu gum ñu lĕ, Thuet ñu Ama Yêm, Ama Yương, Ama Enlin, Ama Wan plei Sâo. Jing anai ñu kơ ñu rơma čô. Hơnai, ai, ai, Yŏng Nui, Yŏng Nui. Yŏng Nui. Ră. Samơ̆ anai Ni Pôm. Anai jing Ni Pôm anai. Jing anŭn kâo bơni mơ̆ng đang tơ lĕ tŭ anai wơ̆t jing quà kơ mơ̆ng đang Yŏng tơ ta mơ̆ng đang plei Čôt, đang plei Grăk tơ ñu hmâo gưi tặng kơ Yŏng Nui, kơ Yŏng Hao Čôt, anai kơ tơ Pôm hă. Anŭn kâo bơni mơ̆ng đang năp tơ mơ̆ng đang tơ mơ̆ng pran jua kơ ih, kơ gưi đă kâo ha, đe či anai kâo tặng lĕ kơ mơ̆ng đang tơ ta ƀuh lĕ, kơ mơ̆ng đang tơ ta tơ anŭn ha, bơni, bye bye, bye bye. Bye bye.